Guden Dag mitnanner, dor sin ik noch es maol wier. Vandage will ik ju es ne Geschichte vörlesen, wat mien Süster Ursula Michel upschrieven heff över den Friär, Frieden na'n Krieg. Dat ligg nu al en paar Johrtiente trügge. Hilligavend 1945. Et höört to miene Kindheitserinnerungen, dat wi in de Kriegsjohren in mien Öllernhuus immer so Midde Januar, wenn de Wiehnachtskrippe afbaut wurr, en egenen Bruuk harrn. De Krippenfiguren wörrn vörsichtig in Zeitungspapier inwickelt un in en grauten Pappkasten leggt. Dann kamm dor noch en dicke Lage Holtwulle drüöver un dann nahm use Moder en kleinen Ziedel, schreev Dag un Johr drup, so es: 15. Januar 1941. Un dorbi disse Wöör: „Et is Krieg, is nu Friär?“ Dann keim de Ziedel boven up de Holtwulle un de graute Schachtel wurr up'n Balken bracht. Wi hebbt dat, so goot es ik dat trüggedenken kann, alle Johr so maakt. 20. Januar 1942, is nu Friär? 1943, 1944. Un dann muss 't ja woll passeert sien. Hilligavend 1945, aver so genau weet ik dat auk nich mehr, wegen at ik ja noch arbeiten muss. Ik weer noch gar nich wier in Huse. Ik weer domals in 't eerste Lehrjohr un muss bes nomiddags an Hilligavend noch late in de Werksteed arbeiten. Aver so mott west sien. Alle, we üm den Disk stönnen, es Hilligavend 1945 de Diekel van de Krippenschachtel nuomen wurr, sögen den Ziedel up de Holtwulle liggen un hebbt lesen: 18. Januar 1945. Et is immer noch Krieg. Is nu Friär? Ik denk mi, wi hebbt us lück verdattert ankieken. Is dat nu de Friär? Sicher, et gaff siet en half Johr kien Bombenalarm mehr un man muss auk nich mehr van 't Rad springen, wenn man en Flieger höre. Aver weer dat nu de herrlike Friedenstiet? Wi Kinner harrn us dat in Krieg so vörstellt: Wenn Friär is, dann frei wi us van morgens bes avends. Alle Lüde sind glücklik un alle Wünske wöört wahr. Is nu Friär? Gott Dank, ja, hebbt wi Hilligavend 1945 sicher seggt, aver tüskentiets harrn wi woll metkriegen, dat de Friär kien ewig anduernden Sommer wöör. Midden in Friär muss man ne swore Lehr antreden. Midden in Friär mussen de Kinner in de Schole un kammen met Lüse na Huse. Midden in Friär wurde even een dat Rad klaut. Midden in Friär gaff et noch Brautmarken. Un viele Familien wochten immer noch up ehren Vader, Mann oder Sohn, well in Gefangenschop oder vermisst wörrn. Wi hebbt begriepen, de Friär wöör auk men bloß en Alldag met all siene Last un Sorgen. Usen grauten Draum van Friär wöör doch nich Wirklichkeit worrn. In de Wiehnachtsgeschichte is et de Hirten auk nich enners gahn es us. Dor hebbt de Engel ehr persönlik den Friär verkünnigt, un doch mussen se wiederhen in Wind un Weer ehre Arbeit doon, un se bleven arme Lüde. Men Jesus, dat Kind, wat in düsse hillige Nacht geboren is, heff dör sien Leven wiest, wat Friär sien kann. Sien Afseihn van Gewolt, siene Menskenfründlichkeit un sien Guetsien to de Minachteten un de Tokortkummenen. Et heff noch ne Tietlang duert, bes wi verstahn hebbt, dat Friär up Eerden nix is, wo man bloß van dreimen kann. Man mott sik graute Meide dormet geven. Un doch will wi hopen, dat wi an Enne van use Tiet, nich een weet Dag un Stunne, en Friär finnt, wo Kriegskinner nich schöner von dreimen konnen. So, dat wöör 't. Dann maakt jo nu wat, maakt goot un jo goot gahn.